Berada di Desa Maruga, Kecamatan Hari ini di Desa Maruga, sekolah Desa Maruga, SDN Maruga. Ye kon ulun Anyang. Inilah sekolah SDN Maruga. Inilah kondisi Desa Maruga. Aspal. Indra dulu, nan riak lah. Papa kendong ke, kupi amayak ngeroyak kame. Na anam. Barang sekitar tengah dua ribu kira. Artinya tepuk tangan gantung nyehat wawa umur ya. Bagi sampung tepuk tangan ya pada pakarasa. Mi paru mi si mi ta kapin anak banyak punya.